Амыр-менди, хүндүлүг чонувус. Суг дээрге-ле чуртталгада эң-не ажыктыг чүүл ол. Суг чокта, чуртталга чок. Ынчангаш Кызыл хоорайывыста, Тыва Республикавыста черден суг үндүрүп берип чоруур «Дергин» дээн компанияны сүмеледим. Эзбек-каа 17, өртек-үнези таарымчалыг. Ынчангаш бо хүн бистиң кежээвистиң аалчызы ыраажы, аныяк ыраажы Меңгилең Доругу. Амыр-менди, Меңгилең. Амыр-менди. Амгы үеде ам тыва ыраажылар аразында, ылаңгыя аныяк ыраажылар аразында эң-не нептереп турар ыраажы болгай силер, Меңгилең. Ырыларыңар ам кайда-даа ырлап турар, Инстаграмда-даа, ВК-да-даа, харын Вайберде-даа ырлап турар чорду. Шак ол ырыларны кандыг бодалдыг бижипкен силер, канчалдыр чогаадыпкан силер, ынча хөй аныяктар силерниң ырыларыңарны үнелеп дыңнай бээр кылдыр? Харын мен база бодумдан бичии чажымдан тура-ла черле ындыг хөгжүм, музыка талазындан ынчаан болза бодумну ынчаан сонуургаар, ындыг бодумну сонуургалдыг турган мен. Ам чогум черле эгези дээр болза-ла ам школага болза «Хамнаарак» дээр ындыг мөөрей боор турган, ол мөөрейге болза школачы бичии тургаш, эгезинде чогум бир дугаар чылында киришпээн мен, дараазында ийи дугаар чылында ынчалдыр шенеп, киржип, шенеп көөр дээштиң, бодум база ынчаандыр ынчаан сеткилимде бичии белеткенип алгаш, болза ынчаандыр дараазында ол «Хамнаарак» деп мөөрейге киришкештиң, болза ынчаан үшкү черге төлептиг болган. Оон соонда-ла ынчаандыр бичии сонуургалым көдүрлүп эгелээн, чогум анаа маңаа хоорайга ынчаан ырлай бээр деп чогум ынчаандыр черле билбээн мен ам анаа. Черле бодавайн турдуңар бе? Ийе, анаа бодумдан ынчаандыр бодум ырларны баштай гитара садып алгаш, гитара садып алгаштың, гитараже эгезинде анаа ынчаан олургаштың, көргештиң, орган кижи мен. Оон черле бо сайзыраңгай интернет таварыштыр, YouTube таварыштыр, ол Контактыга «Тыва гитаристер» деп группа турган. Ол черлер таварыштыр ынчаандыр бодум өөренип, ынчап ойнап тургаштың, гитараның аялгазынга ам ырлар сөстери бижип, ынчаандыр өөренип эгелей берген мен. Оон бодум харын ынчаан ынчап чоруп тургаштың. Амгы үеде. Ийе, амгы үеже. Ынчалдыр ырлап четкен силер. Ийе, ынчаандыр бодум сонуургалым-биле ынчаан келе-келе чыткаштың, ынчаандыр ырлай берген болуп турар мен. Ам чогум бодумну болза харын анаа ынчаандыр хөлүн эрттир база кончулдур ырлай берген деп-даа ам шыдавас-тыр мен. Анаа бодум бичиимден тура оон-на база айылдап кээн болуштуң, черле ындыг хевирлиг мен. Харын амгы үеде ам интернетте, Инстаграмда-даа чүгле силерниң ырларыңар боор чорду. Ол-даа чажыт эвес боор. Ам ол ырлай бээр деп ындыг бодалды «Хамнааракка» билип каапкан чүве силер-ле. «Хамнааракка» ырлап, бооң соонда сонуургалыңар оттуп келген. Ам ол именно сцена кырынга ырлап, чонуңарга ам, чонуңарның сагыш-сеткилин, дыңнакчыларыңарның сагыш-сеткилин өөртүптер дээш база ындыг ырлаптар кылдыр, артист болуксай бээр кылдыр силерге кандыг ыраажы силерге ындыг, орустап чугаалаарга, стимул берген? Силерниң ынак ыраажыңар кым? Ол ыраажыңны көргеш, ам черле кижи ырлай берген боор чоп. Бир-ле ыраажы-дыр боор. Ийе, мен чогум эң-не бичии турган үемде болза, бо дискилерге ол бо Аңгы Салчак, бо оон соонда бо хөй-ле база ол артистерни болза ынчаан концерттерин дыка сонуургап көөр. Ылаңгыя ол «Кырган-авай продакшн» дээр ол бөлүктүң болза база концерттерин ынчаан дискиге салгаштың ынчаан көөр, эң-не сонуургаар ыраажым болза Аңгы Салчак турган. Оон харын элээн бо студентилей бергештиң, чоруп турган үемде студент эвес, школачының сөөлгү доозуп турган, оон студентиже кирип турган үелеримде болза, ам болза бо Буян Оолак деп туруп, ол артистиң болза үнүн дыңнааштың, ынчаандыр база улаштыр ырлап, ынчаандыр сонуургай эгелээн мен. Оон чоруп тургаштың, харын ам бодумнуң үнүмнү тып, ынчаан бодумнуң аайым-биле ырлап чоруп турар-ла-дыр мен. Силер чогум школа, музыкальный школа дооспаан силер де? Өөренмээн силер бе? Чок, музыкальный школа бойда, анаа школаларга өөренип тур. Анаа бодуңар черле гитарист, гитара-ла да хандан барлай кыдыын силер. Ийе, гитара садып алган соомда-ла ыры чогаадыр деп бодал башка киргештиң, оон ол ынчаан ырларны бижип, ырларны чогаадып, ынчаандыр чоруп турар. Ырларны ам кандыг үеде чогаадып бээр боор, ырларны чижелээрге сөөлүнде бо бир ырыңар дыңнаан чүве, «Оолдуң чүрээ уяраан» дээн-дир. Ол ырыңарны ам көрүңерден, хөй-ле аныяктар дыка сонуургап дыңнап чоруур боор-дур. Ылаңгыя бо чайның өттүр ам кижи бүрүзү черле ол ырыны дыңнап турар боор. Ол ырыны чогаадырда черле кандыг бодалдар төрүттүнүп келир болур-дур башка? Канчалдыр чогааткан силер, ол ырыңар бичии төөгүзүн чугаалап бериптиңер. Ол ырыны чогаадырда болза баштай база кады ырлап чоруур эжим эр Даш-Сүрең Доозу-оол кижиниң бажыңынга олуруп, ам анаа ынчаандыр студия стайлап-даа ынчаан байыңгыла кылдынып кааптар турган эрлер бис. Оон ол ырыны кылыылам дээштиң, ынчаан кээрге мен база четкештиң, бот-боттарывыс деткижип болза ырыны, Даш-Сүрең база ырыны бижиир, кылыр, мен база ынчаан чогаадыр. Бот-боттарывыс деткижип болза ынчаан кылган бис, оон үндүрген бис. Оон дыңнакчылары база бар болган, оон дараазында ам улаштыр база дыңнакчыларывыска чаарттан чогаадып берээли дээштиң, база Даш-Сүрең-биле душкан соовуста-ла ол ырыны элээн олуруп алгаштың, ынчаандыр боттарывыс, ынчаан карактарывыска чуруп тургаштың, ынчаан чогааткаштың үндүрген бис. Ам ол ырыңарның сөзүн кым бижип каан? Сөзүн чамдык кезээн Даш-Сүрең, чамдык кезээн мен дээштиң, ынчаан-на. Аялгазын база-даа? Ийе, аялгазын база бо кезек черин Даш-Сүрең, бо кезек черин мен дээштиң, ынчаан чогааткан бис. Че, сүмележип, ынчап ырыны черле чаяап бээр хевирлиг силер, але, олурупкан соонда. Ийе, ындыг бис, ынчаан боттарывыс база, ынчаан бот-боттарывыска: мындыг болза кандыг-дыр, мынчап турар болза арай таарышпас-тыр аа, ооң-даа хей-дир дээштиң, ынчаан боттарывыс сүмележип олургаштың кылыр бис. Арга-сүмени алчып турар силер бот-боттарыңардан. Ам ол ырылар кылып тургаш, ол эжиңер, ырлап чоруур эжиңер Даш-Сүрең-биле ындыг араңарда ындыг, чүү дээр ийик, маргыжыышкыннар, ындыг хевирлиг чүве-даа турар болур бе? Ийе, ам ол чүвелер тургулай бээр черле. Бо аялга арай мээң сагыжымга шуут четпес болуп тур ийин. Ынчан ол ийин, фонограмманы кылыр кижиниң база бир ындыг тускай, бодунуң база ындыг, чүү дээр ам, орустап чугаалаарга, фантазия. Ийе, бодунуң фантазиязы бар боор. Мээң база фантазиям бар боор. Дүүшпейн баар, кадыр черлер база. Чаа, мынчап каал, чок, мынчап каал дээштиң, ынчаан база тутчупкаштың, дөмей-ле түңнелинге дөмей чедип кээр бис. Чедип кээр арада. Дөмей четкештиң. Ол ырыңарның соонда ам база, билир болгай силер, бо база бир ыры үндүрүпкен болгай силер, але, «Амыр-менди, чассыгбай» деп ыры үндүрүпкен силер. Ол ырыны канчалдыр черле чогааткан силер? Бо интернетте көрүп турарыңга база хөй-ле аныяктар ындыг орус ырыга-даа дөмейлээр болуп турар. Ийе, ол дээрге ам «Снова ночь опустилась» деп турар ийин, але. Оларның аялгазынга болза, ындыг чараш аялгага болза, сөстерни ынчалдыр кииргештиң, тыважыдып дээрге ынчалдыр ындыг хевирлиг үндүрген бис. Тыва сөстер-биле, ийе, боттарыңар. Тыва сөстер-биле. Чогум ол аялганы ынчалдыр чарашсынган бис. Ол дээрге-ле ам шагда ындыг ырлаттынып келген аялга. Боттарыңар ызыңнап турар силер. Ийе, боттарывыс база ызыңнап турар бис. Амгы үеде кандыг ырылар белеткеп тур силер? Альбом азы чаа ырылар, клип дээн чижектиг. Амгы үеде болза база бир ыры бижээштиң үндүрген мен ам, «Мени сенден ырадыпты» деп турар, «Хоорай мени сенден ырадыпты» деп турар ындыг ыры. Ол ырының утказы болза, ийи аңгы хоорайда чурттап чоруур болза, ындыг аразында сонуургалдыг эжишкилер дугайында, бичии чажындан тура өскен эжишкилерниң аразы ийи аңгы хоорайда чоруп турар ындыг хевирлиг кылдыр боданып чогааткан. Клибин база төндүр тырттырып дооскан бис, ам ындыг монтаж деген ажылдар арткан. Ам ол Удавас үнүп келир. Ийе, удавас үнүп кээр болур. Шак ол ырыңарны чогаадырда, боттарыңарның ынак эжиңерге чогааткан силер бе азы боттарыңар анаа боданып чогааткан силер бе? Мен анаа ынчалдыр бодум ынчалдыр боданып каан мен. Черле соңгаар база чурттап чоруур чаңгыс чер-чурттугларывыс база хөй, мында-даа чурттап чоруур чаңгыс чер-чурттуглар хөй, ында дыңнакчылар база бар, мында база бар. Оларга болза, оларның харыысалгазын бичии ындыг чоокшуладыр дээн чижектиг кылдыр ынчалдыр чогааткан мен ам база. Амгы үеде силер ам аныяк ыраажы болгай силер, аныяк. Силерниң хар-назыныңар айтырар. Мээң ам харым ам чалыы деп болур, ам 20 харлыг мен. 20 харлыг. Ам-даа аныяк-чаш силер. Ам таныжыңар бар бе? Ам таныш чогум школага ам бичии тургаштың танышкан мен. Чогум амгы үеге дээр ынчалдыр анаа таныш-көрүш, кады ынчаан агаарлап-угаарлап, ындыг чүве чогум черле турбаан. Турбаан бе? Ийе. Ынчаш Меңгиленниң дыңнакчы бот уруглар бар болза, бот ол-дур, Меңгилен ол бот, ам ырылар чогаадып бээр, бот, кредит чок. Машинаң бар бе? Чок, машина. Удавас машина садып алгаш, бизнес, магазин удавас болур дээн. Солун-дур. Ол клибиңерни ам кайы үеде манап болур бис? Келир айда, декабрьда үнүп кээп болур бе? Декабрьда, декабрьга чедир черле албан үнүп кээр. Декабрьга чедир. Оон ол клиптиң соонда ону улаштыр канчалдыр, кандыг ыры чогаадыр, улаштыр ындыг ажылдар бар бе? Чогум бо өөренип турар черимде болза сөөлгү курс болуп турар, мен ынчап бээрге база берге болуп турар, ай-дедир ынчалдыр музыка, өөредилгени холуурга-даа. Ынчангаш болза бо ырны үндүрүпкен соонда харын ам өөредилгемни эки доозуп аар деп мен сорулга салып алган. Бичии ындыг дыштаныр чес-ле. Өөредилгени. Музыкальная пауза деп. Ийе, музыкальная пауза дээрим, ынчалза-даа өөредилгем талазынче башты суптар келдим. Ол кандай, нет. Чүгле өөредилге дизе. Чүгле кол сорулгаңар өөредилге апаар че. А музыканы ам, ол хире чараш ырылар чогаадып тур, ол хире анча кыраажы дизе, ырыны, ам музыканы каарга база хей эвеспе, хөгжүмнү. Ийе, чогум кагбас мен, ам дооскаштың диплом аар, ынчан база улаштыр чараш ырыларым база бижип, үндүрүп эгелээр мен. Ам клиптиң соонда черле дыңнакчыларыңар ам Чаа чыл-даа бүдүүзүнде черле ырыларны черле манап турар боор деп бодап тур мен аа, силерниң, ийе, чүгле силерниң дыңнакчыларыңар. Ам өске ырылар база черле үндүрүп бээр болза эки эвеспе деп бодап тур мен. Ийе, ам бир талазындан база ындыг айтырыг-на ол бажымга тургустунуп бээр. Чогум харын бир неделя дургузунда ынчалдыр ырыны бижээштиң, аялгазын чогааткаш, болза баргаштың, херек болза кылдырткаштың, үндүр ырлап каап база боор мен. Чогум музыканы ынчалдыр бодум ынчап бижип ааштың, ынчап үндүреримге, ажылым дораан чоруур боор ийин. Бодум музыканы бижээштиң, бодум аялганы чогааткаштың, баргаш аранжировщикке бичии тайылбырлап чугаалааштың, кады кылгаштың үндүрүптеримге, ынчан үр ындыг-мындыг ажылдар-даа турбас, бергедээшкин чок боор чүве-дир аан. Ынчаарга бо бистиң бо дамчыдылгавыс, чугаавыс адакталып турда, база бир дыңнакчыларыңарга база дириг хөгжүм-биле, гитара-биле база ырыдан ырлап бээриңерни дилээш тур бис, болур бе дээш. Ийе, ол-ла ам, ийе, харын ам чуртталгада ам кижини чаяап каан кижи, ам эң-не чырыткылыг бурган болза ава кижи боор. Мен ам «Ава» деп ырны ырлап бээр силер бе? Ийе, авамга болза, төрээн иемге болза ыры чогааткан кижи мен, база ол дээрге ийи хире чыл эрте берди оон бээр, төрээн иемге аа чогааткан кижи мен. Ам амгы үеде болза, мени болза бичии мен турда авам азырап каан, авам мени азырап каан. Ынчангаш, хүндүлүг чонувус, дамчыдылгавыс төнчүзүнде Меңгилең «Авай» деп ырны ырлап бээр, ынчангаш элек өжүрбеңер. Бир ырыны бижиирде, чогаадырда кайы хире үе херек болур силерге? Мээң ам аңгы-аңгы ужурда, чамдыкта кезек када анаа ынчап бажыңга кирген сөстерни ол-ла дораан гитарага ынчалдыр бижиглептериңге, ол сөстер дыка таптыг кире бээр боор. Чамдыкта катап-катап хүннүң-хүннүң чегип бээштиң, олуруп ааштың, сөстерин көрүп, аялганы тааштырып чадап туруп бээр мен. Чамдыкта анаа ындыг на ходу дээр бе, на ходу ынчалдыр кире бээрге, ону сохраняйтаар дээштиң, сохраняйтаар, оон улаштыр боданмышаан ынчап чоруп тур. Ол уламчылап чоруй баар че-даа. Ийе. Кайы кожуунга төрүттүнген силер? Боттарыңар ам, алыс бодуңар кайы чер чурттуг силер? Мен алыс ам бодум болза. Алыс бодум болза Өвүр кожууннуң Ак-Чыраа сумузу. А болза черле кара чажындан тура ойнап өскен, өөренип, мээң бир дугаар дыңнакчыларым дээрге-ле база мээң чонум ол, Ак-Чыраа чону, сценага бир дугаар үнүп кээримге-ле база мээң чонум ол. Ак-Чыраа. Ынчан бир дугаарында-даа шупту чүве оон эгелээн. «Хамнаарак» дээрге-ле база Ак-Чыраага болуп турган чүве-дир. Ийе, Ак-Чыраага школачылар аразында ортун, эге класстарга болуп турган, ынчан киржип турган, сактыр чүвем. Ынчан болза ам бо Арты супер акывыстың болза ам бо «Анайларым» деп турар ырызын шуут сый шаап турган ийин. Онор лаңсарда. Оон тура-ла улустар чаптап-чуптап, деткип-даткып эгелээрге-ле, мен база бурунгаар ынчап кызып эгелээн. Бир дугаар ырыңарны кажан записьтепкеш, үндүрүпкен силер интернет четкиже? Бодуңарның хууда. 2019 чылда «Тыва леди» деп турар ырны болза ынчан үндүргештиң, записьче үндүрген. «Тыва леди» деп турар ырны база-ла подурс бенеш база ырлап бээр болзуңарза. Ийе-ле. Черле чонуңар база дилеп турар, дыңнакчыларыңар. Ырлап бээр. Оон өөредилгени доозупкаш, дипломуңарны холуңарга алгаш, улаштыр дараазында кандыг бодалдарлыг, кандыг ындыг изиг күзелдерлиг силер? База амгы үеде чуртталгамда болза эң-не бодап чоруур база бодалымның бирээзи чаганым. Мээң бодалым болза доозупкаш, мынча-ла ажыл-агай тып болза няандыр, ажыл-агай талазы бодумнуң бо профессиямның аайы-биле база бодумну няандыр көдүрүп болза няан ажыл-агайга ажылдап, няан бичии депшиир база бодалдыг мен. Ынчалза-даа музыка мээң бажымда, мында ишти-хөрээмде база бодумну няан чоруур кылдыр, няан чувствоваттап чоруур мен. Анаа няан иштики сагыш-сеткилим чогум кайында-даа менден чорбас деп бодаар мен. Каяа-даа баргаштың, гитараны туткаштың, аялганы болза няан чогаадып, ырларны чогаадып турар боорумда черле ажырбас деп бодаар мен. Ам кандыг чүү талазында өөренип турар силер, оон доозупкаш кым боор силер, кандыг ажылдыг ажылдаар силер? Мен ам амдыызында бо эмчи колледжинде фельдшерниң ам сөөлгү курсун аан өөренип доозуп турар мен. Ам доозуптар болзумза ам скораяга ажылдап болур, оон соонда ФАП-тарга ажылдап болур, оон эмчиге медбраттап болур. Азы чок болза улаштыр база ам высший сугларын база няан өөренип чоруптар чоор бе деп-даа база бодап турар мен. Болдунар болза өөренип чоруптар мен. Соңгаар өске хоорайлар. Ам ажылдап одурар, ам ажылче кире бээр дээн силер, оон ажылдап одурар, ам өг-бүле, ажы-төл база ындыг планнар бар бе? Ийе, ол ам черле ала-чайгаар кээр. Болду бээр бе? Ийе. Өг-бүле, ажы-төл чокта ам чуртталга ам солун эвес ийин. Чуртталганың ам кол утказы ол ийин аан. Ийе. Өг-бүле, ажы-төл кол утказы. Ындыг-дыр. Ынчаар болза, ылаңгыя бо хөй-ле боттарыңарның дыңнакчыларыңарга чүнү, черле кандыг, черле сөстен черле чүве берип көөр силер бе? Боттарыңарның ханы сеткилдиң черле чүве ындыг өөрүшкү бар болза, өөрүшкүнү үлежип, ам хөй-ле дыңнакчыларыңар черле көрүп тур боор, бо бистиң дорт дамчыдылгавыста. Ийе. Амыр-менди, хүндүлүг дыңнакчыларым, хүндүлүг чаңгыс чер чурттугларым. Черле няандыр ырлай бээр деп чогум кайын-даа бодаваан чүвен. Анаа черле бурунгаар кызып-ла, кызып-ла чордум. Мен эгезинде болза ам өшкү-хоюм кадарып чорааштың болза, няан ырлап чоруп, няандыр шак бо үени болза, няан сагыш-сеткилим анаа няан карактарга чуруп бодап чораан чүвен. Мээң ырларым болза дыңнап, үнелеп чорууруңар дээштиң силерге черге чедир мөгеер кижи-дир мен. Ынчангаш болза силерге чаа-чаа ырларны, чараш-чараш ырларны болза сеткилимниң ханызындан чогаадыр мен. Сөңнээр силер. Ийе, сеткилимниң ханызындан сөңнээр мен. Силер ам кадарчылап чорааш, боттарыңарны сцена кырынга ырлап турар кылдыр база бодап турар силер. Ийе, няандыр бодап турар мен, черле ам бир суурга баргаштың, телевизорга Аңчы Салчак акым сугларны көргештиң, оон соонда улаштыр аалга четкеш, хой кадарып чорааш, бедик даг кырынга тургаштың, даянгыыжым тудуп алгаштың-даа шуут ырлап турган. Хойларны көрүкчүлер кылдыр няан чуруп алгаштың. Канчаар, оруум черле кызып-ла чоруур, кызып-ла чоруур болза ажырбас деп няан бодап алгаш тур мен але. Ындыг, ам республикавыста ыраажылар хөй болгай, чаа эгелеп турар аныяк ыраажылар аан. Ол ыраажыларга силер ам чүнү күзээр силер? Мен болза черле тура дүшпес, черле бурунгаар чоруп-ла органы дээре. Боостааны, бодунуң үнүн черле тып, бодунуң база амгы үеде болза бодунуң үнүнүң аялгазын боду няан тып, сагыш-сеткилден хевиринде. Ийе, сагыш-сеткилден дээре, сагыш-сеткилинден няандыр карактарын шийипкештиң, анаа няан ырлай бээрге-ле ала-чайгаар болду-ла база няандыр чоруптар боор хевирлиг чорду. Мен чогум бодум анаа сагыш-сеткилим-биле шупту чүвени кылырымга-ла черле бүдүп турар боор болуп турган. Да, силер чаа эгелеп турар ыраажыларга чүгле кайында-даа тура дүшпеңер деп тур силер. Экини күзээр кижи-дир мен база, деңге катай сайзыраар бис, дөмей-ле аравыс ам дөмей-ле каш борбак хар. Кады деңге шупту сайзыраар бис. Кады кырыыр бис деңер. Ийе, кады кырыыр бис. Амгы үеде эң ынак ыраажыңар кым? Амгы үеде мээң... Кымның ам ырлаанын дыңнаар силер? Кайын, ам бүгү Россия, делегей иштинде азы Тывавыс иштинде? Тыва Республика иштинде кылдыр. Тыва Республика иштинде дээр болза, амгы үеде бо Эдуард Күжүгет акым, Шолбан Ондар дээштиң, ол ыраажы акыларның ырларын черле дыңнап кээрге, болза-даа сагыш-сеткилге аянныг кирер. Ындыг чордум. Ынчангаш Эдуард Күжүгет акымны база көргештиң, сонуургалым база ынчалдыр бедип, ынчалдыр келген. Ам бо Россия иштинде дээр болза. Россия иштинде дээр болза, мен ам доо ам ырай ынчан сайзыралы база бир тускай Джонни дээр болза, артистиң болза ырларын дег сонуургаадыг дыңнаар. Шыным Джонниниң-не, Джонниниң фанады-дыр. Четтирдивис. Ынчангаш, Меңгилең, биске ындыг солун боттарыңарның чуртталгаңардан бажарлы ындыг солун төөгүлерни чугаалап берип турганыңар силерге четтиргенивис илередип тур бис. Бис база силерге ам ам-даа сайзыраарыңарны күзей-дир мен, ам-даа чараш ырларыңарны бижиирин күзей-дир мен. Ынчангаш Меңгилеңден база демги чугаалашкан ийи ырывысты дилеп алыңар. Кандыг чор сен, ынак авай, кара часкан көрүңде мен. Ынак авам, сени сактып, кударалдай алзы-бор мен. Ошукташ дег олдарыңам, ам бо хүндей өзүп келген. Чоктап сактып, өй-дапсыктап, чораанывыс уттундурбас. Уңгаранчы аялга авам сен бижидим үнелерде сактып чоруур ожукташ дег олдарлыг сен. Ош да, четтирдивис улуу. Ам дем чаа база-ла бир дугаарлаан, бир дугаар запись дээш, интернетче киирген ырыңардан база дилеттен болза. За, Тыва леди бе? Бистиң чонувус, силерниң мурнуңарда аныяк ыраажы Меңгилең Доруйгу, чараш ырызы-биле «Тыва леди». Черже көрбээн менче көрүдан уруу, амда менче уй кыштай уруу, шак бо кежээ бистер ийи маңаа танцылап, ойнап, үүлеп алдым. Делегейниң кадын кызы келди, мурнунда бодуп ал эди келди. Холун сунгаш, менчей удур көргеш, танцыже мени чалай берди. Делегейниң кадын кызы келди, мурнунда бодуп ал эди келди. Холун сунгаш, менчей удур көргеш, танцыже мени чалай берди. Четтирдивис улуу-биле, Меңгилең, дыка чараш ыры-дыр, солун ыры-дыр. Ынчангаш, хүндүлүг чонувус, Меңгилеңден ам бир база черле, ийи ыр ырлап бээрге черле, бистиң дамчыдылгавыс төнмес хевирлиг. Үш дугаарындан база черле дилеттен мен. Чаа, биске «Амыр-менди чассыгбайны» ырлап бээрин улуу-биле дилеп тур бис. Хөй-ле дыңнакчыларыңар база ону дилеп тур. Амыр-менди часкыглай, айдың дүне айже көрүп олур-ла сен бе? Чивең эшкен сылдыстар сени көрүп камгалап, карактап чор боор. Идик киип-ле чагыг келген, ийи бистиң аравыста кызыгаар, ийи чүглек аразында харылзаар чок, ийи аңгы салымывыс ыраан. Кайда чор сен, кандыг тур сен? Сеткили шала дүвреп чор, шактар хүннер жылар жылбас болду. Шырай ярының бодалындан эместер, сени көрүп каары, сени уктуулар, сени куспактаар шаагынче чыттап каар, сунуп келген холдарыңны чыттып бээр, серин салгындан сени чажырар, сен сагыш сеткилиңни дыңнакса, сен биле кижи челе тенек-тенек сен, сен чок болза, та канчап чурттаар? Амыр-менди чассыгбай, айдың дүне айже көрүп олурула сенде. Чилеңнешкен сылдыстар сени көрүп камгалап, карактап чор боор. Амыр-менди чассыгбай. Ынчангаш, хүндүлүг чонувус, боттарыңарның үеңерни бис-биле эрттиргениңер дээш, силерге улуу-биле өөрүп четтиргенивис илередип тур бис. Ынчангаш силерниң ынак ыраажыңар, аныяк ыраажы Меңгилең Доруйгу, база катап ужурашкыже, байырлыг, менди-чаагай.